On eko église wa la Getsemane, lane. La makapase Yesu Kristo la ambeki ande. Okunda wa la église wa Getsemane, wakamanya nyosha, lengo mbakandatolomba Nzambi, la ambeki ande amotshi, akandawatɛka ɔnɛ hanyukoke ndala la mi kanga oshi tango otoi. Alors, ndo kalelo wande akandama, ndo lane mbaka yowosha ka Judas, bisou kaka wayonda Owandji Yesu, masake fu. Lane leko la Getsemane, mala makawayowonda, kema nde talema, mama wunyenyisha mi, lam'akandatɛka ambeki ande ɔnɛ, nyote kolomba la mi. Alors, Owandji Yesu, lane mbaki agonie waki nde lane lo Getsemane, eko dihole dia mambatu, eko tu dihole toujours. Église wa la Getsemane, lane kele Zambila la Getsemane, habula ngelo njwe fu la leko, minda ima esatu lane.